Dering, jing gajai khusi dangya naidu da. Tharmaiya na jaba bo. Ang de hamsin khindu. Ang tharmaidu, jini buma bupha. Jing elei jaba khe jajaoya. Hamjaoya. Bonsi jing khe accept khlainang niya. Jing musibo gajai khusi dangya. Nai, maithaise jakha. Jini nokhor thalaiyaba, oraha jini nadi gajai dongba. Boni khlaihi jing gini nadini saja maima. Ning waimu danang. Busi mani mase. Bede thikhala, busi jini buma bupha se. Jini khajama ning, busini khajama se. Busi jing khe accept khlaima se. Nadi khlaiba abai? Aneksa rang nangba mo? Sin khlaima da? Nadi jama da na? Pocket money dabo? Ne. Thank you, my best abai. Dering, bara thangba kho? Khamsang eraha. Masi garao dong. Khnakha Dering ba? Jingbo Dering khe bisar khlaima nangmakha. Ang dukhu jaba balaiyakha. Khnakha Dering, namani garao khe. Minilai olai no, saphak ni jang. Ang dukhu jaba khe nuya nisi. Donalpha, Donalpha, nung khusi maigene bade, Dering pha mailangla hane. Snadi, bu mede maiphure. Hamjen phala, ang he nung mainang se thiba. Alai la maikha da bugo. Uri bat se sarlahi dongma nangba kho. Rang rinaikha da bo. Bkha hamyarao buthula. O, Johaya. O. Hai, ang Dering. O, Dering. O, Janali nari bo ning khe jenba leti. O, ang ning jang kisa sainlaima nangjaoba mo. O, ning na thim baoba, ang khmao hapkha. Ning waimu danang Dering. Nisigini gejer ha, ang habya. Ang mithikha, nisigini hamjaoma gibi se. Best of luck. Thank you, thank you. Ani medical ni time jakha, ang thangnang. Tho. Bye. Dering, nadi jaba, thang thang. Abai nuphai khade wai jama se, ang khinbi. Ning nadi ni khinba? Ang ning jang dongpha du da. Da khinsang, nadi jaba? Nadi khe waimu nangba? Dering, ibuha jini gajai nadi dongba? Khali jing gini hamjaolaiba sining, busi jing elei jaba khe mithikhala bili problem jare na. Busini problem nadi thikhade, busini manang ni gajam garao haning sagaihi dongla dukho. Jayabala jahi thanglakha. Muluk bo slaikha. Jingbo dephaikha, juphaikha. Thikhabo busila ora haning dongla dukho. Niyakhala, ibu garao ni musi solution giri na Dering, ha? Ning ning tharmaidu. Bo Johaya nalaibo call khlaidu. Ang bedehe khlaima kho? Amai abai khe sain bisi thuki dengma kho? Janali, ning ang khe hamjaodu na hamjaoya? Jar thane bangdaohi. Khamaidu ang khe? Ning thane thangdaohi. Thikhade waimu danang. Khrip thik janang, okay? I love you. Amai. Nisi khe ninda jaba. Nisi tharmaiya. Jing ebo nugin bising ha. No japhiya thihi. Thikhabo amai jing. Nisigini lugu. Ang tharmaidu. Thikhabo, nisi khe la lugu ni simanar. Jalama na saniya thi. Ade. Jing tharmaiya. Sum hathoa nadi jakhabo. Ansa niphrang jing nokhor gini khe thalaiyaba khe sining nuba. Ade. Ning sining saosi. Jini ansani lugu khe khamao habyaba. Ansa niphrang duha soisi jing jini khlaihi lugu saosi giri. Duha bede jama kho dere? Bede jama. Bo girihi ang thanghi dongphiya. Bo khe khajang mujang hamjaodu. Ang jukhu jaoma khade Janali jang ning jukhu jaoma se. O mamai. Ang bo Dering khe hamsining hamjaodu. Nisi tharmaidu. Ili japhiya thihi. Ebo grao khe balao. Jaya ade. Balao mane jing hamjaolaiya. Jing mithidu. Jini hamjaoma gibi se. Hamjaoma khe mai mane asaba khlaima nangdu khlaima. O mamai. Ang bo Dering girikhade dongphiya. Nisi mithidu. Nini bupha, Janali ni bupha, tharmaikhade, jini dislong jama, ule dakhlai. Ebo grao khe balao. Amai. Jakhade, asaba jalathing. Ang Dering girikhade dongphiya. Ang Dering khe gabang ning hamjaodu. Thikhade, nisini yaoha masi sining lama dongsiba. Bedeheyaba lama amai? Nisi gini eram phrang khaima nangma. Amai, ning nadi ili grao thiba? Jing ili khlaiphiya. Ang tharmaidu Janali. Ang nisine lama phunuyaba jaya thihi. Thikhabo, nisi gini khe sogomani, ebo sining lama masi. Sgang habo, ebo noha saosi, jilangla hakho. A duha ili ning, nisine hang, rima nangre, ang jajaophiya. Ani khlaihi, niya khabo, Janali ni khlaihi, nisi gini, eram phrang khaila. Ade, jing, khaima thikhade, manang ning khaiblai khamu. Thikhabo, khaidadala, jini problem solution jaya. Jing nangjaodu ebo nokhor magin, phin mili phinthing. Jini nokhor gini ni, asirbat nangjaodu. Bo grao japhiya Dering, ning ning tharmailadu, ang grao ridu. Nisi gini, eram phrang, khaima ning nangma se. Janali ni khlaihi, hang eram phrang nisi. Amai. Dering pha, naisang khe Dering khe, nadi rephi galangkha. Nadi? Baraha thanglakha bo? Naisang, nadi rephi galangba. Ebo nisi, ulai nung laji griyarao. Subung peden buthu. Ebo buthu ning, ani basa khe, maya phanang hi gibir khlai bese. Tha, niyakhade, jing bo samai lai hinang. Tha. Janalima, Janalima. Oi. Na jaba? Uli jas jabala ning musi tharmaya. Janali, ili jagin ya baniya. Ebo busini ning budi jamose. Bra thawi khabo. Janali amade. Hai, ulu lebedun jakha. Tha, samai nang. Tha, tha, tha. Phai, thanang phai. Ar uli ning japhindu kho. Thikhabo duhade jingbo haigerya. Nisini hangjam khe jalari hama. Nini basa ani bisik khe hamya khlaikha. Hei, buku subung da denla. Nainang, sere sere khe se jalari budu. Naila, nini basa hamya khusi dangkha. Haigerya, bukhe. Thang, machikla biya ning. Jakha, jakha. Tha, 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 thangla ganang. Tha, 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 thangla ganang. Pujari, pujari. Jini nokhorni subung, jing khe jukhu riya. Odebani, jing jukhu jaoma phaiba. Please, jing khe jukhu ha. Please, pujari, jing gini khajang mujang hamjaolai hining jukhu jaoma jaba se, please. Dei thikhade, ebo khim khe yaoha dihi, ebo mondir khe khepsni daoding. Jing gede, ani bisik Janali khe phaiba nisi nukha. Dei, khim khe ri dada khilim. Ebo lik khe saosine saosi khai rilai. Janali, Janali, ubu butu nadi jaba, nadi gibir jaba? Ning sereni raoma jang elai khusi dangba? Ning ani bisik jang gejain dongla. Ubuni yaohon ha Janali ni rgong ha nure thikhade police ne rihama. Janali! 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 Ya! Ning musiya naidu da? Musiya da? Abai, abai. Jing jarni khusi jang se noh niphrang khaibuba. Ar ang Dering jang se jukhu jaoma. Ang Dering khe se hamjaoba. Dering girihi ang dongphuya. Hei, hei! Nini bandao thibabo jing hining dusiriba se. Dinibo nini bisik ani basa khe khailangma thiba dusiri dukho. Manangni grao khe ibu gejer ha dala, ang thidu. Are, nisi gini dayaosi, bangkha, jakha. Nisi elai jaba gayakha. Are, khemsi manangni grao khe pelaohi, jini khlaihi baosang. Jakha, Janali, tha ning noh ha. Niya abai, abai, ani grao khna. Ang Dering khe se hamjaoba, bo jang se jukhu jaoma. Dering giri ang dongphuya. Ang Dering jang se dongphama. Ang ning jang thangphaphuya. Ang thidu, ha ning noh ha. Abai, ang thangya. Dering. Abai. Abai. Janali. Ao. Janali. Janali. Baija. Janali. Baija. Janali. Janali. Baija. Nisi ginini dusmun dara jang. Ani bisik asba jadu thikhade, ahok jagaba maaf khlaiya. Be, dereng bamkhu. Janali, ning asba jadu thikhade, ang thilama se. Janali, baija. Baija, Janali. Hai, khnasang. Isaba khlaisang. Haigar manang grao gajam khe. Ansaraoni grao thai dong. Dering nandao, Dering nandao, thi gabang nung baigokha. Ningla ora songi dongbakho, phlao grao gajam khe. Phai jang baosi. Janali, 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 Janali. Dagra, dagra, hamma se, dukhu nangma nangya. Dou, hamma se, kharao rima nangdu. Doctor, Janali la hamdao khona hamdao ya? O, bo patient doha kisa normal jadao kha. Nisi waimu nangma nangya. Gonta gin gonta tham yakhona nisi bukhe goron laphure. Nisi waimu nangma nangya. Khamlai nisi. Dering, nadi khlaiba ning era ha? Amaya baitu numa thang. Dakhin, khinma nangya. Khripbo nukha. Khripbo nukha? Janali, ang ningkhe nadi thiba. Sainsi jini bma bupha jini grao khe mani mase, nailago doha manikha. Jini parents jini khlaihi elei maya dongma, busini dusmontha nebo dedaohi. Busi baophinkha, busini dusmon ni gejer ha jing kamanang thibo baohi. Khrip jang balaohi, jing gini khe jukhuma ne. Are Janali, dagra, ningla khajama se nangba, ar nai jini hamjaoma ning dehi thaokha, ar jing dini niphrang gathaisi dongma. Hai, ansarao. Jini gajai jakha. Jingla nisini maya khe mithiyaba. Go, jingbo dini niphrang de jamai jamaiju thima nangma. De jamai. Go, dini niphrang de jing khrip jang masi jakha. Khrip jang khili mili donglaima. Ani grao khe sainthi nangdi kharili ani, mujang phinsi naiphin langdi murili ani. Kha ning khe hamjaoladu, mubo ning khe naislamladu, kha sere khe nangjaore, naima mubo mijingre. Ani grao khe khna nangdi rogo haphaihi, muni grao khe khuri nangdi nairi khe phinsi. Kha ning khe hamjaoladu, mubo ning khe naislamladu, kha sere khe nangjaore, naima mubo mijingre. Ani grao khe sainthi nangdi kharili ani, mujang phinsi naiphin langdi murili ani. Dain sain bu dongdu majangsi, ning ning ani habsaoni dugu chiyasi. Khaham baoba mujang nuba naihi thaolaba. Ani grao khe sainthi langdi kharili ani. Mujang phin sinai phin langdi murili ani. Khagabang dukhu danang mujang mudi darubai, sari phangni bubliha mudri thangba lamaiha. Hakhong gibin kahin, kha gibin dajabai, dikhong gibin hapaiha, saojang dongba bubliha, thani gajai thangbaha, lama gajai hembaha, mujang nuba naiphin langba, yapri shulangdu. Naiba nuya baoba maiya, ning khe wainsodu. Ani grao khe sainthi langdi kharili ani. Mujang phin sinai phin langdi murili ani. Kha ning khe hamjaoladu, mubo ning khe naislamladu. Kha sere khe nangjaore, naima mubo mi